Están trabajando. Muchos nos quiere dejar algo. Ya, vamos. Acá estamos, todos acá estamos. Andaba. Aguanten, aguanten. Puta la verga. No me vaya a dar en la mano, eh. Déjalo así, creo que lo vi que enterró con... Tres pilas. Acá de ese lado. A ver, desde ahora te va. Pero mira. No lo que oye el putazo. Mira, ya. Uinhapikua! Juchari uinhapikua! Juchari uinhapikua! Juchari uinhapikua! Juchari uinhapikua!